Xaṭer tamedyazt taqbaylit inessex-itt Si Muḥend Umḥend. Ticraḍ n Si Muḥend Umḥend meqqrit ɣef tmedyazt taqbaylit. Si Muḥend Umḥend yedder tallit n 1871, dɣa lmeḥna-nni n Si Muḥend Umḥend iger-itt deg iẓuran n tmedyazt taqbaylit. D acu i d-tewwi tira timserreḥt, tira yeffɣen i tmedyazt, ungal neɣ tullist, teffeɣ i lehmum, tettnadi tifrat, neɣ teɛreḍ ad tani lehmum s wudem nnaḍen. Ama ladɣa, ɣas d si zik, d Belɛid At Ɛli, Belɛid At Ɛli, laxaṭer ur nezmir, nekk nniɣ, qqareɣ-t-id yal tikkelt, ur nezmir ara ad nehder ɣef tira n tmaziɣt bla ma nerra tajmilt i Belɛid At Ɛli. Argaz-agi i yuran, Belɛid At Ɛli i yuran, deg 1946 i yura ungal amezwaru, u d netta i d ungal amezwaru akkit di tsekla tazzayrit. Xaṭer yurna-d Mulud Ferɛun, umbeɛd yella dagi Lwali n udrar, deg iseggasen, ala, winna d tazrawt i xedmen fell-as kra n yimdukal, Ɛmer Ameẓyan, Kayd akked Belɛid Ɛli. Ma neddem s trumit Mulud Ferɛun, neɣ s taɛrabt Ben Hedduga deg 71, 1970 d asawen, argaz-agi yura deg 1946, anda lɛibad ur yumin ara, ur ḥṣin ara tamaziɣt. U yura-tt s tmeslayt taqbaylit, yura s tlatint, ur ḥṣin ara belli taqbaylit tettwaru. Ladɣa même deg Lwali n udrar, bakken i s-d-iḥka f Lwali n udrar le deuxième narrateur, parce que yessexdem tlata tuɣac i d-iḥekkun, bakken i d-as-yenna ma s trumit, ini-as xaṭi. Ini-as ihi s taɛrabt, ini-as xaṭi. Ini-ak izɛef, ihi s wacu? Ini-as s teqbaylit, meɛna jemɛeɣ-d isefra n Si Muḥend Umḥend. Si Muḥend Umḥend, il légitime le passage à l'écrit. Netta i yefkan la légitimité i tira n tmaziɣt, Belɛid At Ɛli, yenna-as ihi d isefra n Si Muḥend Umḥend, umbeɛd yewwet-as-d yiwen usefru deg uqerruy-is af Lwali n udrar. Meɛna s lqafiya-nni akk, akken les sizains i t-yettaru Si Muḥend Umḥend, dɣa yeɛjeb-as-d yiwen, dɣa tamedyazt akken i d-nuɣal ar tira, tira n wungal, tura timserreḥt,